Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi deh pa FEBC, Hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rum wa wai e ke teng yau khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che no. E nang yau e teng yau hom kyo nya khe ta ang ru mai e pa di ui sngai. Tong sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tong hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai le 15 mine bok. Khe se man tong megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai le 15 mine u bok ha. Tong khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no te ke. Au i mo nyi o, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Cho goi ing un sang ye ni. Chao Yesu ui kalai de hong. Cha nang wi goi pakung man se. Don bang kalep de au kai ni. Sngai Khui tang chu phuk ki chu chau phia lai. Ru si, un du kun ma ta ya, pi ku wa doi e ke ton che ton i, ke i koi kưng ku kưng doi. Ton kưng ton lang ton di ton den. Ke i yau la ting ya kyo tara chau phia. Tang khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i e de de dang dang. E sam gua cham ksư me Buddha, gua cham arap me Buddha, de e bơ̆n la lot phe lot ran ku cha ku miu. De e bơ̆n la kham cha cham cha ki chu mưng la de chau phia tang chu ta sa e ta si. Bơ̆n ta sngai ta mai ndi. Pang sing kisi ksang klang de, kyo tara chau phia ta pi wa e ke sngai ndi. Ken kyo an da, long kin sa hoi, not khe nang de. Sai wita tang kiam chau ya kok blak dang an u, blak de an ke le e. Sen da tang kyo tara an ni. Che i bek lun, long tang kin dai di, an me po, mangla chi a khai ha. Simbai, samda la bai jet. Sa an bek bun ha. Da an i chet tơ di, an chi nang bun po su, an i muh a sak im se, i muh kati pang de un. Chau phia ta, kei ka meh an chau. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Chu ki im koi e ta. Teng ka tai teng lo ka ni. Yam ka tu e ta pio, yam huk chuk cha e. Yam nuk kum a lu noh e. Sa e ka bun, pang sing bun e di. I sma na lu ki chu chau phia di ma nang meh. I sma bi ki chu chau phia ma kun po ka khai. Mule ba sa e ka tu de, ka tu kap ka tu kin. Sa e meh de long an i kin i dai. An i pen noh joh tang chu ta sak e. A meh ma i bun noh lu chau phia. Sa e ka tu ka nya de long an i kin i dai. Tang khen chu ta sak e. Chi meh ma. Sa ma do wi mo chau phia. Lưng si sam de la o ka tu kap ka tu kin, ka bai tha nyen. Lưng si sam thiu la, au ka nya, an i pen noh joh, cha bai nyen. Mang ta chon de. E ka bu ren nang miu me, e ka bu ren nang miu, an i jeu i jeu. E ka bu noh kok hang teng i ma. Simbai e sam ge ka tu la ka nya la. Long i kin i dai. E tơ klak chi ren i klui i klep ma, na le meh de tik tik, na le khem de tik tik. Ke i ren miu i pu pen pu pen chi na le khem de tik tik. Lưng si, e nang mo un ta chau phia. Ko mu bai jen, kun ma ta ya, pi wa e ton che. Mang ta chon, chau phia de e ka tu ka nya kin dai mu. Nang e kap ka cham de pa rim chau phia. Chau phia un e meh long kin dai di. A mu ma cha nang sum ta lu hao. Tang khen chu ta sak e. Mule cha nang nuk kum de ki chu chau phia tang chu ta sak e. Kôm u bai jen. Tang kyo tara păng di hao e ta sngai di ni, ăn dă che i be klơn lóng tang kin dai, ăn me po măng kla chi a khai hơ. Kôm u bai jen. Tang kheng ju ta a sak e, nang ktu knya de lóng kin dai. Lóng păng yok klau, ku cha ku miu. Ba bai ma, se ka be kham klơn ha, dă tang lóng i kin i dai kdi. Dă tang lóng i chet men e. Pao pa me kdi. Ti sut ăn, e nang bơn po a kiu ki chu păng biai ple chau phia ta tang ju ta a sak e ton chi. Kôm u bai jen. Măng ta jan de, e nang me noh kang ha, dă ta. He la kyo kti un chau phia ta teng e. E kap ki sai, ren hao lóng i chi i pen ma, na le ktu knya de. Na le ki ktu nyap, na le ki ktu kin dai tang ju ta a sak. Kôm u bai jen. Sing ka sik sang klang de lóng che i ktu knya lóng kin dai. Tang kheng be kia, u che. Bai me ăn ktu knya lóng kin dai kai. Bai bai pơn, bai bai be klơn hao ăn ta dă lóng i kin i dai kdi. Che di mu kon Yakuk, che i ju Yotet. Sai wi tơ tang kiam ta ju Kam pha, blak dang 37. E nang yeo lóng ju ta a sak Yotet. Ăn mu kon păng ka me Yakuk. Yakuk me kon 12 che. Tang kheng di, Yotet sa mu pu, wa kwai ke. Yakuk me păng hum bu da. Sa jơ de ta si ma, tơ de le cha Yotet. Kôm u bai jen. I mu pi ai pi chai ăn ke yam chong de Yotet. Ta jen a won. I mu Yotet, ăn koi koi gi im pao. La 11 pung chi gi gep la ăn di. Ăn chi klang ta pi ai ăn ke. Kong mu pi ai pi chai ăn ke koi 11 che di. Cham ăn di pen 12 che. 11 che kdi lo gep ăn. Ăn chi gi koi koi gi khai de lóng păng im pao ăn. Kôm u bai jen pi ai pi chai ăn ke ma chong po khai ăn. Me la cha u sngai, jo gi hao chung ke ta pu kheng biai. Kun ke Yakuk chi sui ăn hao tơ la pi ai pi chai ăn ke. Bơ hao tơ ăn. Cha po i jen i mu Yotet. Ăn knya hao lóng kin dai tang ju ta a sak ăn. Pi ai ăn ke me noh kiam chi ta ăn. Hao vun ăn koi tang kteo em khum, di bu me em. Wai di sam yang vun bu ăn. Wai di hao ktu la pen mai pa kưng i. Tken tơ hang, Yotet, ăn mu ti nhem chau phia u che. Ăn nang pen nun noh jo lưng si. Ăn ka bu ren hang klui miu me ma. Ăn ktu knya de kin dai bai jen. Ăn nang pen po ta kin dai tang ju ta a sak ăn. Ju hao pen ăn ta mai i, hao pen ăn ta kha i, ăn sam sing hleo ma. A bun hleo. Gaga i ao de khing hleo, gaga i nyam dah ăn hleo, gaga i nyam dah i, i mu Yotet, ăn bai ktu knya tu kha kin dai bai jen di ma. Ăn ao ple hun ma chau phia. Ăn ao dah klui ma ta chau phia. Ăn ktu kin dai bai jen ma. Ăn koi to chau phia. Ăn nhem le chau phia. Ti ktu ăn ta hao ren mai, mu tang khlep ta mat khun Ijip ke, che i ju Potipha. Yam hao ren ăn ta mai tang kheng khlep Potipha ma, ko mu chau phia koi to ăn. I mu jưng kai Potipha ma huk ja de ko ăn. Bơ la Potipha chi phok deh ăn pen bu i tơ men kheng khlep, ka sing mo lóng pang hom, pang ha, jưng kai kheng khlep pao pa me, ăn ktu la chang khiang do, ăn ktu la tơ men do, run chuk run chai kheng khlep ma, ăn ktu do la kap, ăn ktu do la sang khoi sang khuai lóng jưng kheng khlep di. Wai di ko la ktu koi tang di hi pen di khem. Sam ktu bu bang lila tut da ta. Ăn klui ta i pan ni. Sam ktu knya bu joh kbem. Se tu ăn man nang da un tang noh ăn. Ao un de noh mi ta teng i. Ren de ta i su su man man ma. Na le ktu de la kin dai tik tik. Ba bai cham jen ma. I mu lóng tang nhem ăn ao khlai hang ma. Ăn nhem po chau phia da no da phe man. Ăn un me kti sa cha ta chau phia. Wai di khun ho kham Ijip chi yeo la im pao. Go lưng im pao di. I mu khun ta knya Ijip chi pen la kdun yau lóng păng im pao ăn. Ba bai tang kheng im pao di mu, me la, tang kheng em nong di, chi me la mak. Ăn i klan chi pu to, chi yoi le de pa tang da em nong di, chi yoi hom la bat rim nong kdi. Wai di sam me bu, măk yŏ pu tô, sam yoi deh la bon ke, sam yoi lêh deh tang em di, chi deh kak hom, măk klan chi pu tô ke di. Kô mu an im pao bai jen an chi kdun ba, an chi yoi deh. Wai di khun ta kña Ijip ji hmô la ta amat, tê la ta amat an geh, lŏng bơbai mpao an di. Khay la lêh hŏng an hmô ta amat an geh. Hmô i sma khay, wai di cheme mă, a bê mă kơ phi deh, klang deh, lŏng mpao di. Pơnjen, he cham deh la pa Yôtat. Kôm hu chô phia goi tô Yôtat, păng bu bê, păng gơblu nă i. An khay klang deh lŏng mpao ta kña. Lŏng mpao ni mu, măk klan pu tô lêh deh kheng nong em di mu. Kô mu măk goi pu tô, tăng kheng 7 snam ni. Teng kơtai ni, lŏng păng ti păng sâm nâng lêh khem nâng klơm klơ kơ khay. I mu măk yŏ pu tô di lêh, deh kak hom bu măk klan pu tô di mu. Wai hoi ta snam chi 7 snam di, nâng pên deh bu kap khoh. Teng kơtai ni 7 snam. Ti sâm mă bu pên, an chi khay klang bai jen. Bơ hla khun ta kña Ijip ji jôk phôk deh la an pên khun, cha nâng tơ, cha nâng sâng khuê sâng khoai tăng kheng kưng an, an chi deh la suknu ta Yôtat, cha nâng pên ta khun. Khun mă ta ya pi wa e ton che. Sa e wi tơ la chu ta a sa Yôtat ko ai pên deh an ta khun di. An kơtuh kña deh lŏng i kin i dai. Ku cha ku miu. Bơbai mă, ana wi dah kului mă ta chô phia. Ana wi dah kului mă ta cheme. Ana wi ren mă bu noh kok teng i. Lưng lila ba i ta an. Ana meh mă noh sui, noh ong ti. Noh sing wi kiam ku ti. An klơn hao, an khăm skiu klơn hao. Kôm bai jen chô phia mă jôk phôk deh. Tâng jô ta a sak an. Kôm bai jen khun mă ta ya pi wa e ton che ton i. Nang e kơ bơn la pâng jôk phôk chô phia di. Si e lu ren lai, e lu khăm klơn se lŏng i kin i dai pâng deh chô phia ta e kơtuh e kña. E kơtuh kña deh kin dai. Pong meh mă, e lu un meh kơti săcha ta chô phia. E lu khăm klơn, nang e nă mu ta, ô, chô phia nâng chang khiang deh bu. Lŏng ani mem khui, lŏng ani mem tơ, tâng kheng chu ta sak e. Chô phia nâng chang khiang ple, ki chu mưng la chô phia. A mu mă e kơtuh kña kin dai kơ di. Nâng hoi hao tâng, nâng sôm hao tâng kin dai kơ di. Chô phia deh e meh, lŏng kin dai mu. Cha nâng bơt la, chăm cha, khem, pa nâng mbiai deh chô phia. Tâng jô ta sak e nya ai, kôm bai jen. Cha nâng pên la, pâng jôk phôk chô phia di, e lu khăm klơn se lŏng i kin i dai, e lu un meh kơti săcha ta chô phia. Sa bai jen, mai sôm chăm chăm pa meh mă, chô phia nâng goi to e. I mu su, pâng tâng khiang ple chô phia mă, e nâng bơn, e rap lai, tâng jô ta sak e ton che. Kôm bai jen, sing kơ sik sang klang deh kyo tra chô phia. Ta pi wa e ke penta sngai ndi. Mô le teng nyan a, khun mă ta ya pi gu wa da e ton che ton i. Ke yeo la teng yau kyo tra chô phia tâng khăp kơ ngi hom kyo di bơn blom ni ton che ton i. E de de dang dang. E goi la kơ sư me goi la ra me mă. De e bơn la lot phe lot rang ku cha ku miu. De e bơn la khăm cha chăm cha ki chu mưng la de chô phia tâng jô ta sak e ta si. Pi wa e ke teng yau lai khăp kơ ngi hom kyo di bơn blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khe ton che ton i. Penta khăp kơ ngi sngai ndi mô le teng nyan ha. Pi wa e ton che ton i. De e bơn lŏng goi nim chau. Te e bơn lŏng nok wa chau. Te e bơn a kyu ki chu mưng la chau ton che o. Pai nok bu e teng yau lai blom tâng sngai bon. Ti nâng bơn e ta la teng yau lai khăp kơ ngi hom kyo di bơn blom ni mô. Tâng khnyi an megahertz 15.45, kơ se man mô. Tâng megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che, nok teng yau de blom ton che o.